صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد, хоастам, لله, Далла ба-кх, الدائم الباقي, даиман вола волаш, юхе вусаргволаш, فلا يزول, дӀа а варгвоацаш, ولا يتغير, хувцалуш воацаш волча Далла хоастам ба. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، إن كان رمضان قد مضى, мархий бутт дӀабаха бале а, وعزمتم على العود إلى التفريط والتقصير في الشوال, шаввал бетта чухь кӀоадо ерг, мело ерг юхадерзаш яц вай. فالله, Даьла, حي, дийна ва, أبدي, даиман волаш ва Из. لا يدركه زوال, дӀадалар яха хӀама Шийх кхувш вац Из. فلا تقولوا, вай ала йиш яц хӀанз: الآن ذهب رمضان, мархий бутт дӀабахаб, وتستهلوا شوالا, шаввал бутт а, بالفسوق والعصيان, вай Ӏаьсал гучаяккха, фискъал гучадаккха йиш йолаш да аьнна, цу беса уйла хила йиш яц, е ала йиш яц. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, يرضى عمن أطاعه في أي شهر كان, Даьла-м раьза ва Шийна мутӀахь волаш вола саг, моллагӀча бетта чухь из мутӀахь хилча, Даьла дезаш ва, раьза ва. ويغضب, Даьла эгӀазводаш ва, عمن عصاه في كل وقت, моллагӀа йолча хана чухь хьо Ӏаьса хуле, Даьла эгӀазводаш ва. أيها المسلم، عهدناك في شهر رمضان منيبا إلى ربك تائبا من ذنبك. Мархий бетта чухь Далла духьал а этта, хьай дегӀагара дӀадовзийташ хиннав хьо, чӀоагӀо еш хиннав хьо, Далла духьал оттарца, тоба дерца хьай къиношта, راغبا في رحمته وثوابه, цу Даьла маьлага, цу Даьла къахетамга дог доахаш хиннав хьо. خائفا من نقمته وعذابه, цу Даьла Ӏазапах кхераш хиннад вай. عهدناك في رمضان محافظا على أداء الصلوات في الأوقات, ший ханна чухь ламаз ха ца ухийташ, ламаз дергахьа, иштта цу хӀаман тӀехьа хиннад вай. حريصا على شهود الجمع والجماعة, рузбане вӀалла ийха воацар рузбане аравоалаш, жамаӀат ламазе ухаш, зерате ваха воацар зерате аравоалаш. مقبلا على مجالس العلم, Ӏилман мажлисашта тӀаверзаш, хьехам болча метте воагӀаш, Даьла хьоахавеча воагӀаш. ومستعدا لقبول النصائح والعظات, хьехамаш къоабалдергахьа, царга ладувгӀаргахьа кийча волаш. عهدناك في رمضان, мархий бетта чухь, مهذبا نقيا, хьай дегӀ цӀендеш волаш, дегӀ дикача хӀаман кийчдеш волаш, иштта чӀоагӀо еш, Далла хье вайзийтав Ӏа. فعلى أي شيء عزمت بعد انقضاء شهر صيام؟ Из марха кхоабаш бола бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀча хӀаман тӀа юхаверза уйла чу ух хьона? أنراك بعدما ذقت حلاوة الطاعة, Даьла везар марзо Ӏайшачул тӀехьагӀа, تعود إلى مرارة العصيان, Ӏаьсал къахьалга юхаверза уйла хьона чу ухе, иштта уйлаш хила йиш яц вай. أنراك بعدما صرت من حزب الرحمن, Даьла тоабах хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, تنقلب على عقبيك, хьай кӀоажонаш тӀа юхаверзаш, وتنضم إلى حزب الشيطان, шайтӀан тоабанга дӀатовжаш, цунга хьай дегӀ хьобдеш хила воаллаш уйла чу ух хьона, де йиш яц из. أنراك بعدما حسبت في عداد المصلين, ламаз деш болча нахах Ӏа хье лаьрхӀийтачул тӀехьагӀа, царех волаш хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, تترك الصلاة, ламаз дита воалл хьо, وهي عماد الدين, дина бӀоагӀа ба-кх из, وشعار الإيمان, иман белгало я из. Ламаз доладаь саг мархий бетта, ламазе ах волавенна саг, дикача метте хила волавенна саг, уж хӀамаш дӀа а доахаш, шайтӀан тоабан юха тӀехьавала кхы бокъо яц цун. وهل يليق بك, тоам бий, بعدما كنت من جملة الطائعين المرحومين, Далла мутӀахьа болаш, Дала къахетам беча нахах хьо хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, أيليق بك, тоам бий хьона, بعدما كنت في رمضان برا نقيا, дика деш волаш, цӀенача нахах хьо хинначул тӀехьагӀа, تقيا, Даьлах кхераш болча нахах хинначул тӀехьагӀа, أن تصير في الإفطار, марха даьстачул тӀехьагӀа, شقيا, декъаза баьннача нахах хила тоам бий сага? أيليق بك بعدما كنت في رمضان ملكا كريما, сий долаш малейк хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа, марха дастара хӀама эттингехьа, أن تصير بعده شيطانا رجيما, Дала шийх даьккха долаш дола шайтӀа хила тоам бий цунна? Бац. كلا, хила йиш яц цу беса. ما هكذا تكون المؤمنون, иман дола нах цу беса хилац, хила бокъо яц. بل ما هكذا تكون العقلاء المبصرون, хьаькъале болаш бола, хӀама кхетадеш бола нах цу беса хилац. ولا السعداء, Дала декъалбаьраш цу беса хилац. إن كنت, нагахьа санна вайх саг вале, تعبد الأوقات, духхьал хана чухь Ӏибадат деш, ханашта Ӏибадат деш, فلست أنت من المؤمنين, ханашта Ӏибадат деш вола саг бусалба иман долаш нахах лархӀац. وإن كنت تعبد ربك الذي يراك في كل وقت وحين, масса йолча хана чухь хьай Далла Ӏибадат деш, ламаз долаш, марха долаш, бусалба сага тоам болаш дола хӀамаш хьо леладеш хьо вале, فقد أمرك بطاعته, Дала амар даьд, في عموم الشهور والسنين, масса долча шерашкахь, масса долча бетташкахьа шийна Дала мутӀахьа хила, иман дола хила аьнна амар даьд вайга, йоах. Цудухьа ший ханашкахь доацаш, масса йолча хана чухь иман дола нах хила деза вай. من أعجب العجائب, тамашийна долча хӀамашта юкъе йоккха йола тамаш шийгахь яр фуд: تعبده شهرا واحدا, цхьан бетта Далла Ӏибадат де саг дӀаэтте, وتعصيه 11 شهرا, 11 бетта Далла Ӏаьса хила отташ. Вайна юкъе нийслу, марха кхоаб, ламаз ду, амма бакъда мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ламаз дут, юха къаракъ доладу, юха гӀала йолаю, цу беса хила йиш яц, иман долаш наьха куц дац из, иман долаш нахах хила йиш йолаш хӀама дац. وإياك والمعاصي فمصيرها وعاقبتها مظلمة. Вай Ӏаьсача хӀамах лорадала деза вай. Цу Ӏаьсача хӀаман долха моттиг, цу Ӏаьсача хӀаман Ӏазап хулаш йола моттиг боадо шийгахь йолаш, хьо юхь Ӏаьржа вергва хӀама да из. فإذا أطعت الله, Далла хьо мутӀахьа хилча, في رمضان, мархий бетта чухь, فداوم على طاعته, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа а цу Далла мутӀахьа хилара даим хила веза саг. Даиман дӀахо мутӀахьа волаш дӀаваха веза. وليكن رمضان, мархий бутт хилба, йоах, حدا فاصلا بينك وبين المعاصي, хьонеи хьа Ӏаьсача хӀаманеи юкъе долаш дола доазув делахь из, йоах. Ер мархий бутт хьабарца, цунна дегӀаца мел дола во хӀама дӀа ма делар, из тоам ма валар аьнна оалаш дола доазув, карт делахь цох, воча хӀаманеи хьайнеи юкъе. فإن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш-м, تزيل النعم, Дала хьона даь долаш дола дика дий, из дика дӀадоаккхаш дар Ӏаьса хӀамаш да хьона. وتبدلها بالنقم, халонга, саготонга из хувцаш дар хьо Ӏаьса хилар да хьона. وكن مسلما حقا, бокъонца бусалба саг хилалахь, ومؤمنا صدقا, бакълувш вола иман дола саг хилалахь, تعبد الله في كل حين, масса йолча хана чухь Далла Ӏибадат деш, Дала хьарам даьча хӀамах лоралуш волаш. حتى تكون, хила, хила, من أولئك الذين, цу нахах хьо хургволаш, يستمعون القول, дешага, Къуръанага, хьадисага ла а дувгӀаш, فيتبعون أحسنه, цунна тӀехьа верзаш дикадар хьадечарех хьо хургволаш. ومن الذين, цу нахах хургволаш, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم, Даьла хьоахавича, шоай дегаш Даьлах кхералуш болча нахах хьо хургволаш. وإذا تليت عليهم آياته, цу Даьла аяташ дийшача, زادتهم إيمانا, иманагахь совбувлаш болча нахах хьо хургволаш. وعلى ربهم, шоай Далла тӀехьа, يتوكلون, болх дӀабуллаш болча нахах хьо хургволаш. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: إنما المؤمنون, иман дола нах, الذين, уж ба уж. МалагӀаш ба уж? آمنوا بالله, Даьлаца иман диллараш ба уж, ورسوله, цу Даьла элчанца иман диллараш ба уж, ثم لم يرتابوا, юха ца боалаш, кега ца луш. وجاهدوا, къахьегаш гӀазотаца, къахьеганца, дикача хӀаманца, بأموالهم, шоай рузкъашца, وأنفسهم, шоай дегӀамашца, في سبيل الله, Даьла наькъагахь. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم الصادقون, бакълувраш уж ба хьона. Дала царех долда вай. أيها المسلم, هداك الله, Дала нийсволва вай массаварга а. أن الدنيا, дуне, مزرعة للآخرة, къематдийнахьа кхада я дуне. Ӏа дӀадийна долаш дола хӀама гурахьа чуэцаш мо къематдийнахьа хьога хьакхоачаргдолаш. وأن الدنيا, дуне, عمل, Ӏамал хьае йиш йолаш да дуне. ولا حساب, хьисаб дац. والآخرة, къематди, حساب, хьисаб да хьона, ولا عمل, Ӏамал е йиш яц. فاتق الله, Даьлах кхера. وخذ من دنياك, хьай дуненах хьаэца, لآخرتك, хьай къематдийнахьа хьайна накъадаргдола хӀама. ومن حياتك, хье дийна волча хана, لموتك, хьайна валаш накъадаргдар хьаэца. ومن صحتك, хье дийна волча хана хье валаш накъадаргдар хьаэца, хье могаш волча хана, لمرضك, хье ца могаш хилча хьайна накъадаргдар хьаэца. ومن غناك, хье вӀаьхий волча хана, لفقرك, хье къе валча хьайна накъадаргдар хьаэца. وتزود لسفر طويل, бӀаьхача наькъа аравоалаш ва хьо, цу бӀаьхача наькъа кхача кийчбе хьайна. واستعد لحساب عسير وهول عظيم, йоккхача унзарон хиларча хьисабана кийчле, йоах вайга. Иштта ди да-кх из, يوم ينظر المرء, къонах хьожаш вола ди да из, ما قدمت يداه, ший шин кулго хьалха даьккхача хӀаман. يوم يعض الظالم على يديه نادما, зулам даь хиннача саго ший кулгех цергаш еттаргйола ди да из, дехке ваьнна волаш. Цудухьа вайна тӀехьа воаш деш долаш дола хӀама, дика хӀама дутца дуташ, дукхагӀа дика хӀамангахьа сов доалаш дӀадахар да вайна тӀехьа. Вай пайхамара йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال, Ӏамалех Далла, إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я? Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я, أدومها وإن قل, даиман хьаеш йола Ӏамал я шоана, из мел кӀезига яле а. Ӏамал кӀезига яле а, юца а юташ, ше нагахьа санна Ӏуйра-сайранна Къуръан дешар лаьца дале, е бийсан гӀатта ламаз дар дале, моллагӀа ше хьатӀаийца долаш дола дика хӀама дутца а дуташ, из кӀезига дале а, дӀахьош дола хӀама Далла дукхагӀа дезаш дола хӀама да из. Дала дика хӀама дӀахьо иман, товфикъ лолда вайна. Вайна шаввал бутт хьа ма хиннабий, шаввал бетта чухь Дала къахетамца мархий наӀараш латт вайна йийла. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба саг, ثم أتبعه ستا من شوال, шаввал беттагӀа цунна тӀехьа ялх ди кхаьба саг, كان كصيام الدهر, из саг мишта хул аьлча, диззача шера марха кхаьбача сага тара ва из, аьннад. ЦӀаькха Совбано дийцад, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар, аьнна: من صام ستة أيام بعد الفطر, марха даьстачул тӀехьа ялх ди кхаьба саг, كان تمام السنة, шу хьалдизар хул цунна, аьнна. Из мишта да аьлча, Къуръан аят да цунгахь денна: من جاء بالحسنة, цхьа дика хӀама хьадаь саг, فله عشر أمثالها, итт дикадар санна Дала маьл лу цунна, йоах. Дала цу диках дӀакхедолда вай. ЦӀаькха риваятагахь сов даьккхад: جعل الله الحسنة بعشر أمثالها, Дала цхьа дика итт дика когаметта оттаду. فشهر, цхьа бутт, بعشرة أشهر, итт бетта тара ба вай кхаьба Рамазан бутт. وصيام ستة أيام, ялх ди хӀанз вай укх шаввал бетта кхоабаргдар, بعد الفطر, марха даьстачул тӀехьа, تمام السنة, из шу хьакхоачаш деш да. ТӀаккха дизза шу кхаьбача мо маьл хул вайна. ЦӀаькха а Элчан хьадис да, Ибн Ӏумарах дийца, Даьла раьза хилва царна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара аьлар, аьнна: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба саг, وأتبعه ستا من شوال, шаввал бетта ялх ди цу тӀехьа хьакхаьбача цо, خرج من ذنوبه, ший къинойх дӀавоал из, كيوم ولدته أمه, ший нанас даьна Ӏоварах тара. Ший къинойх кӀалхарвоал из, цӀенву из, аьнна маӀан да цун. Дала вай къинойх цӀендаьчарех долда вай. Дала вай марха а, вай ламаз а, сагӀа а, Къуръан а къоабалдаьчарех долда вай. Дала вай могаш-маьрша долаш, бусалба нах могаш-маьрша долаш, юха мархий бетта дӀакхедолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وتلاوة كتابه. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مباركا فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара йоах: الصيام, марх, والقرآن, Къуръан, يشفعان للعبد, лаьна шафаӀат дергдолаш да, يوم القيامة, къематдийнахьа. فاقرؤوا القرآن, Къуръан деша деза вай, الكريم, сий долаш дола. ففيه, цу Къуръанагахьа, البركة والرحمة, Даьла беркат да, Даьла къахетам ба. قال سبحانه, Дала йоах: وهذا كتاب, китаб да ер Къуръан, أنزلناه, оаха доссадаь, йоах Дала Къуръан тӀа, مبارك, беркате долаш, فاتبعوه, цунна тӀехьа даржалаш, واتقوا, Даьлах кхералаш, لعلكم ترحمون, Дала шоайга къахетам бергболаш. ТӀаккха Къуръан дешаро вайга Дала къахетам бергба хьахийца цу аятаца. فالقرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан, أحسن الحديث, хьадисех, къамаьлех эггара хозагӀдар да из. وأحلاه, цу къамаьла юкъе эггара мерзагӀдар да из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: الله, АллахӀа, نزل أحسن الحديث, хьадисех хозагӀдар доссадаьд Дала, яхаш, из хоза хилар Дала Къуръан тӀа хьехаду. إنه, из Къуръан, كلام رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Даьла къамаьл да из. تلذ به الأسماع, вай хазаро, вай лергаш, цунца цхьана морзо эцаш дола къамаьл да из. وتسعد به القلوب, вай дегаш цунца даькъала хулаш дола къамаьл да из. استشعر حلاوته الوليد بن المغيرة حين سمعه وهو غير مسلم. Хьехавеш ва Валид, МугӀират воӀ. Цо бусалба ди хьаэцалехь хьалха, из Къуръан хьахезача хана, из Къуръан шийна хезаш цо аьнна дола дош. فقال, цо аьлар: والله, Даьлах дув бу аз, إن له, цу къамаьла, لحلاوة, морзо ма йий шоана, аьнна. أي, цун маӀан: حسنا, хозал йий шоана, وجمالا, хозал, морзо йий шоана. أي, цун маӀан: كثير خيره, дика дукха долаш да шоана из Къуръан. وإنه, из Къуръан, ليعلو, лакхадоаргда, وما يعلى عليه, цунна тӀехьа лакхадаьнна цхьаккха хӀама соцаргдац. فللقرآن الكريم, сий долаш долча Къуръана, حلاوة, морзо я, يستشعرها الإنسان, адамо из морзо хьаэцаш. Мишта эц цо из? بسمعه, из Къуръанага цо ладувгӀарца, وقلبه, ший дегаца, ший лергаца цо хьаэцаш, ويدركها, цунах дӀакхувш, بروحه, ший синца цхьана, وعقله, ший хьаькъалца цхьана. فقد جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар волча метте цхьа къонах вера. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, رأيت ظلة بين السماء والأرض تنطف. أي, цун маӀан: سحابة, цхьа морх бӀаргаяйнай сона, аьлар къонахчо, сигаленашта, лаьттанашта юкъе. Морх яьй шийна, تمطر, догӀа Ӏоделхадеш. Цо Ӏоделхадеш дола догӀа, عسلا, моз тӀадамаш дар, وسمنا, даьтта тӀадамаш дар, аьнна. ورأيت أناسا, адам бӀаргадайра сона, يتكففون منها, يعني يأخذون منها بأكفهم, шоай коанашца цхьана, коанош хьа а лувцаш, из Ӏоделхаш дола догӀа, мозий тӀадамаш, моз, вай дуаш дола моз да из, цун тӀадамаши, даьтта тӀадамаш дола из догӀа шоай кулгашца хьалувцаш байра сона. فمستكثر, цу юкъе вар, дукха хьалоацаш вар вар, ومستقل, кӀезига лоацаш вар вар. Пайхамара из къамаьл хьадар цхьан къонахчо. فقال أبو بكر رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Абу Бакро аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар цо, ائذن لي, сона пурам да, فأعبرها, из гӀа, из цо хьадеш дола къамаьл даржаргдар аз, хьадувцаргдар аз, أي أفسرها, цун тафсир тохаргдар аз, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: اعبرها, из хьадувца, аьлар пайхамаро цунга. Ӏотохал цун тафсир, аьнна. فقال أبو بكر, аьлар, Даьла раьза хилва цунна: أما الظلة, из морх, сигаленаш, лаьттанаш юкъе да хьайоагӀаш йола морх, فالإسلام, ислам да хьона, аьнна. وأما العسل, морзи, والسمن, даьтти, فالقرآن, Къуръан да хьона, аьлар цо. حلاوة العسل, морзи морзо я хьона цунгахь, ولين السمن, даьтти хьоанал я хьона цунгахь, аьнна. وأما الذين, уж нах, يتكففون منه, из догӀа хьалоацаш латта бола нах, فهم, уж малаш ба хой хьона, حملة القرآن, Къуръан дегахь Ӏомадеш бола нах ба шоана, аьлар цо. وقال الحسن البصري رحمه الله, Дала къахетам болба цох, овлияаш саг ва, цо йоах: تفقدوا الحلاوة, Даьла везар морзо лахалаш, في ثلاث, кхаь балхагахь. في الصلاة, ламазгахь лахалаш, ламазгахь Даьла везар морзо йоагӀаргья шоана. وفي القرآن, Къуръанагахь лахалаш, цунгахь Даьла везар морзо йоагӀа шоана. وفي الذكر, Даьла хьоахавергахь, зикаргахь лахалаш, цунгахь морзо йоагӀаргья шоана. فإن وجدتموها, из морзо шоашта корайича, فامضوا, из морзо лелаелаш, дӀачакхъяккхалаш, وأبشروا, цунца гӀадухаш хилалаш, яхаш, иштта къамаьл даьд Хьасанул Басрийчо. ТӀаккха мишта корайоагӀаргья из? Пайхамара кораяь морзо, пайхамара асхьабашта кораяь морзо. إن حلاوة القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръан морзо, يجدها, из корайоагӀа, من أحبه, из Къуръан дукха дийзачо, وعظمه, из деза дечо, واستشعر, хайначо, أنه خطاب من الله تعالى له, Дала шийга деш дола хитаб, из къамаьл долга хайначо. فعن عبد الله بن مسعود, ваӀа дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: من كان يحب, дийза саг, أن يعلم, хар, أنه يحب الله عز وجل, Даьла шийна дукха везац, везац ха безам болаш вола саг, فليعرض نفسه على القرآن, Къуръана тӀа ший дегӀ гучадоаккхалда цо. فإن أحب القرآن, нагахь санна Къуръан из дукха дезаш вале, فهو, из саг, يحب الله تعالى, Даьла дукха везаш ва шоана из. فإنما القرآن, Къуръан, كلام الله, Даьла къамаьл да из. Цудухьа хӀара саг ший дегӀага хьажол, цунна Къуръан дезар боарамехьа Даьла везар да цунна, йоах. ومن أحب كلام الله تعالى, Даьла калам дукха дийза саг, أكثر من تلاوته, из Къуръан дешар дукха да хьона цунгахь. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يجد حلاوة القرآن في قراءته, ше Къуръан дешача хана цу Къуръан морзо корайоагӀаш хиннав из. فحلاوة القرآن, Къуръан морзо, تزيد, совйоалаш я из, بكثرة التلاوة, Къуръан дукха дешарца, цу Къуръана уйла ярца, нийсса цӀена из дешарца. قال سبحانه, Дала йоах: ورتل القرآن ترتيلا, Къуръан нийсса ший тажвидаца доагӀаш беса Къуръан дешалаш. وإن قراءة القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан дешар, في الليل, бийсан, والقيام به, из Къуръан дешаш уралаттар, أدعى لتذوق حلاوته, хьа дегӀага морзо тохара тӀехьа, из морзо дегӀа чу чуйоалаеш да хьона. أي, цун маӀан: إن ساعات الليل, бийсан дола сахьташ, هي أشد توافقا بين القلب واللسان, хьа дега, мотта юкъе из Къуръан хьаэцаргахь тоам беш да хьона из. وقد حثنا النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро сутара даьд вай, على قيام الليل, бийсан уралаттара, لنجد حلاوته, из Къуръана морзо корайоагӀаргйолаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: من قام بـ10 آيات, 10 аятаца лаьтта саг Къуръан дешаш, لم يكتب من الغافلين, гӀапал хиннача наха язвергвац из. ومن قام بـ100 آية, 100 аят дешаш лаьтта саг, كتب من القانتين, иштта Далла мутӀахьа хинначарех дӀаязвергва из. ومن قام بـ1000 آية, 1000 аят дешаш лаьтта саг, كتب من المقنطرين, أي, цун маӀан, المكثرين من الأجر والثواب, Далла дукха маьл луш болча нахах ва аьнна дӀаязвергва из. وقد أمر الله تعالى, Дала амар даьд, بالإنصات, Къуръан дешаш хилча ладувгӀа аьнна, إلى كلامه, ший каламага. وربط ذلك برحمته, Дала ший къахетамах хетта хеттад из. فقال سبحانه, Дала йоах: وإذا قرئ القرآن, Къуръан дийшача, فاستمعوا له, цунга ладувгӀалаш, وأنصتوا, цунга ладувгӀалаш, совцалаш, لعلكم ترحمون, Дала шоайга къахетам бергболаш. Ӏа Къуръанага ладувгӀаро Дала хьога къахетам беш хилар цу аято хьайоах. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, يستمع إلى القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръанага ладувгӀаш хиннав пайхамар. ويجد لذلك محبة وحلاوة, из Къуръан дешар марзо корайоагӀаш хиннав цунга ладийхача. فقال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла Элчано йоах, لعبد الله بن مسعود воӀага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: اقرأ علي, сона тӀехьа Къуръан дешал, Къуръан Ӏа дешал, ладувгӀаргдар аз. قال, цо аьлар: أقرأ عليك, хьона тӀехьа дешаргда аз, وعليك أنزل, Дала хьона тӀехьа доссадаь ма дий из, аьнна. قال, цо аьлар: إني, со, أحب, дезаш ва, аьлар пайхамаро, أن أسمعه من غيري, кхычо дешача хана из хьахазар дезаш ва со, аьнна. فقرأت النساء, Ниса яха сурат дийшар аз, йоах цо. حتى إذا بلغت, со кхаьчача, Къуръан дешаш, из Къуръан аят да: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. Мишта хургда кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, йоах цу Къуръан аято, хӀара умматах оаха теш хьавоалавича. وجئنا بك, хьо, пайхамар, оаха хьавоалавича, على هؤلاء شهيدا, укх наха тӀехьа тешал де хьо оаха хьавоалавича, мишта хургда, аьнна, из Къуръан аят Ӏодийшар аз, йоах цо. Цул тӀехьагӀа رفعت رأسي, се Къуръан деша вагӀача корта хьалъайбир аз, فرأيت دموعه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бӀарг бӀаргабайра сона, бӀаргегӀара хий, تسيل, ӀодоагӀаш, пайхамар велхаш вагӀаш бӀаргавайра шийна, йоах цо. ووصف الله عز وجل, Дала куц даьд, حال العلماء, Ӏаламнаьха куц, عند سماع آياته, Къуръан хьахазача Ӏаламнаьха куц. فقال تعالى, Дала йоах: إن الذين, уж нах, أوتوا العلم, Ӏилма Дала шоашта денна нах, من قبله, хьалха дӀабаха, إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا, шоай чӀангашта тӀехьа сужуде болхар уж, юхьмарча сужуде болхар уж. ويقولون, цар оалар: سبحان ربنا, тха Даьла цӀенвоаккх оаха, إن كان وعد ربنا لمفعولا, Дала яь чӀоагӀо чакхъяьнна я-кх. ويخرون للأذقان, сужуде болхар уж, يبكون, белхаш, ويزيدهم خشوعا, Даьлах кхераргахьа совбоалар уж. اللهم, Веза Даьла, علمنا من القرآن, Къуръанах Ӏомаделахь, ما ينفعنا, тхона пайда бергбола хӀама, وذكرنا منه, цунах тхона дагадохийталахь, ما نسينا, тхона дистанна хӀама, وارزقنا, тхона рузкъа далахь, لذة تدبره, цу Къуръан уйла яра марзо, وحلاوة العمل بما فيه, цун чу хьаденача хӀаманца Ӏамал е марзо ялахь тхона, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.